اطلع يا حمد من هنا. اطلع، اطلع. غارتين. أبو علي رايح. يا جلمه تفتح. يا شبه، جلمه تفتح. شبه. يا جلمه تفتح. لحمه. ذي اسمه هني. ذي هني واحد. يا لحم. ذي هني واحد. ها، بس، بس، من، ها. ذي، ها. ايش نتكلم؟ ما نتكلم، ما نقول. ما تقول، يعني، العدوان استهدف. دركن هي في البيت. ما تشي؟ دركن في البيت. أبوهم يعترفوا له. يا عذاب انتو بنت، شو؟ تجاهله. ممكن سنتين. ألو. وعليكم السلام ورحمة الله.